Ego, Kudi. You think say you dey wise? Woman. You are a mumu man. Data. You dey see am? You dey see am? Just dey play. Dey play. She dey okay, she don marry. Woman again. Wetin we go chop, chop, chop. Wetin we go chop? Money good. You be mumu. You think say you dey wise? Catfish for me. Mumu man. Woman. Our mumu not too much. Woman again. I go carry this one see front. I sure say I need anything. Woman again. Jamaica. Wada. Jamaica. Dubai Wada himself. Dubai Wada. How you dey now? Wagwan. I dey fine, my brother. How you dey? Oh, for every year don sell the menge for me. Sorry. But you no go understand. Wetin be the thing? Oh, but I come meet you, make you borrow me small change. Na my brother, since yesterday na garri garri I just dey drink o. Give me garri, make I drink. I no get, the Jamaican man. I no get. I never chop since 2 days. I dey even wait for my girlfriend make she bring garri make I chop. No worry. God go provide. Give me live 2 days. E no dey. I never chop. Make I swear for you. I never chop since 2 days. Oh God. Our mumu not too much. When she bring the garri, I fit call you maybe next tomorrow. Okay? Next tomorrow. Yes, God, drink water, you go survive. Eh? I no even get water. Na how bad e be. No wahala na. I dey wait for my girl, yeah? No wahala, no wahala. Go see me. Okay, no problem, no problem. You be mumu. Take care. Dubai Wada. Oh, Jamaica boy. Mumu man. Dubai Wada. Jamaica boy. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Jamaica. Wagwan. Where my money? Say no more. Ata.